Ntu kev muaj dab. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tag kis no kuj npaj tau ib lub sij hawm los muaj ib zaj dab neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm tau muab tuaj thiab, es tsoom niam tsoom txiv nej ua siab ntev nrog kuv mloog tus txiv ntxawm no zaj no seb thaum pib txog rau thaum xaus ho yuav mus xaus thiab txaus ntshai npaum li cas. Tus txiv ntxawm no kuj tau hais tias, nyob rau lub neej yav tag los ntawm peb txoj kev kuj tsis tau yog ib txoj kev puas yam. Peb lub zos kuj nyob tsis deb rau ntawm Pas Kheb los yog sab Noom Hej ntawd, nyob kiag ntawm qhov Pas Kheb yuav tuaj mus rau Phoos Xab Vam ntawd xwb. Ntu kev ntawm peb nyob no kuj yog ib lub zos txwj zos laus thiab, tab sis nyob rau lub caij lub neej qub qab ntawd ces lub zos ntawd kuj tawm tau ntev ntev kawg nkaus lawm. Ces peb lub zos peb cov neeg mam li khiav los nyob tshiab rau lub zos no dua. Thaum peb khiav los nyob rau lub zos no ces yog xyoo 1993, 94. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd txoj kev mus rau pob pem nroog Phoos Xab Vam pem, cov zos nyob raws kev ntawd kuj tseem nyob tsawg tsawg xwb, kuj tsis tau nyob coob li niaj hnub tam sim no. Koj mus los tsheej kaum tawm nas this 20 nas this koj mam ntsib ib lub zos, mam pom ib lub zos nyob raws kev xwb. Ib lub zos nyob raws kev nws tsuas yog nyob li kaum tawm yim rau 20 yim tej ntawd, tej lub zos ces yog nyob rau plaub tsib yig ntawd xwb. Ces rau ob sab ntug kev mas yeej fab fab tas zog thiab. Cov neeg kuj muab cov toj ntxas faus pawg lug nyob raws ntug kev. Peb lub zos ntawd peb txawm los nyob. Ces thaum peb los nyob ces peb los muaj li kaum tawm yim los nyob rau lub zos hauv. Ces tom qab tsis ntev peb los nyob tau li tsib rau lub hlis ntawd xwb ces cov los tshiab kuj los thiab, ces kuj los ntxiv thiab ntxiv, ces peb lub zos ntawd kuj muaj li nees nkaum tawm yim lawm. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd los kuv tab tom yog ib tug tub hluas muaj hnub nyoog li 21 lub xyoo ntawd xwb. Kuv twb tsis tau yuav poj niam thiab, kuv kuj ua nraug laus tsawv lawm. Ces thaum cov Hmoob ntawd los tshiab ces kuj muaj hluas nkauj los tshiab thiab. Ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb, cov uas los ua ntej ntawd txawm mus tham hluas nkauj, uas yog mus tham cov Hmoob los tshiab ntawd. Ces nyob rau ntu kev ntawd no mas, peb cov hluas thaum peb los nyob ntawd ces kuj tsis muaj hluas nkauj thiab, kuj yog peb cov Hmoob sawv daws los ua ke, los ib pab ib pawg los xwb ces kuj tsis muaj hluas nkauj ces sawv daws kuj nyob thiab. Lub sij hawm tsaus ntuj ces sawv daws kuj tsis tau mus qhov twg ces kuj tsuas yog nyob pw, mus laij hav zoov ib nyuag chim tej ces rov qab los. Ces tsaus ntuj ces ntu kev ntawd ces yeej tsis tau hla mus li. Ces cov laus yeej hais tias ntu kev ntawd no mas, koj mus muaj qee lub sij hawm, ces koj yeej pom tib tug niag dawb paug nres tom plawv kev. Ces koj yuav rov qab los tsis zoo rov qab, koj yuav mus los kuj tsis zoo mus, ces koj tsuas sawv ntawm plawv kev ntsia ntsia nws xwb. Ces yog tias koj ib leeg xwb koj ntsia ntsia nws txaus, nws ntsia ntsia koj txaus, nws nres tib tug dawb paug tom ntu kev. Ces nyob nyob ces tej thaum ces swb zus swb zus rau nram kwj ha nram qab ke lawm ces pawv lawm. Ces cov laus no mas lawv siab tawv tawv ces thaum pawv ntawd lawm ces lawv mam mus. Ho yog koj mus txog ob peb leeg tej no ces koj mus txog ntawm ntu kev ntawd ces yeej hnov w pob av los yog w pob zeb nrov zuag los poob pig poog ntawm koj ib sab ntawd. Nws kuj tsis w cov pob zeb loj thiab, nws w cov hmoov pob zeb los yog hmoov av tej ces koj tsuas hnov los raug cov nplooj hmab nplooj ntoos tej nrov zuag. Ces tas li ntawd lawm xwb. Yog nws paub tias koj ob peb leeg ces nws kuj tsis tawm los hem yus thiab, nws kuj tsis tawm los kom yus pom nws thiab. Ces cov laus mas lawv yeej tham tham li ntawd na. Ntu kev ntawd ces lawv sawv daws yeej tham tham li ntawd rau qhov cov laus no mas lawv pheej mus ub mus no los ces lawv mus los los tsaus ntuj, thiab lawv pheej mus sib saib sib xyuas, cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws kuj mus sib saib sib xyuas. Tej thaum noj tshoob noj kos pos los yog ua neeb tej ces sawv daws noj hmo lig lig ces kuj los lig lig thiab. Ces cov laus mas yeej keev keev los pom li ntawd nyob rau ntawm ntu kev ntawd. Ces cov laus kuj txawm tham rau peb cov hluas li ntawd thiab hais tias kom mus dab tsi mas ceev faj, thiab txog rau ntu kev ntawd no ces kom sawv daws ua zoo saib thiab, thiaj li tsis ceeb tsis ntshai. Ces lub sij hawm ntawd peb cov hluas los kuj tsis tau mus yos dua li thiab. Ces lub caij thaum cov Hmoob tshiab ntawd los txog ces peb txawm mus tham hluas nkauj nyob rau hmo ntawd. Hmo peb mus tham hluas nkauj ntawd no mas, peb yeej hais tias ob peb leeg mus thiaj li tau luag, thaum los no los yuav tsum sib tos. Ces hmo ntawd kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb txawm mus tham hluas nkauj. Ces thaum peb mus no ces peb mus ntxov, ces neeg tab tom noj hmo zom zaws xwb. Peb kuj mus dhau rau tom cov Hmoob tshiab los nyob ntawd lawm. Ces thaum peb mus txog rau tod peb sib teem hais tias thaj tsam li 9 moos los yog 10 moos ntawd ces peb los ces yuav tsum sib tos. Los sib tos nyob rau tom ntug zos ntawm cov Hmoob tshiab ntawd tso, sawv daws mam li los ua ke thiaj li tau luag nyob rau ntu kev ntawd. Ces ntu kev ntawd uas muaj muaj xyw los yog tias pheej pom pom poj ntxoog ntawd no mas, kuj nyob tsis deb kiag ntawm lub ntug zos Hmoob tshiab ntawd thiab. Koj nyob kiag ntawm qhov chaw peb sib teem ntawd ces yog koj ntsia los rau pem txoj ncauj ke uas yog los rau tom peb zos tom no, peb lub zos thiab lub zos Hmoob tshiab ntawd los nyob ua ke no mas kuj nyob tsis deb thiab, kuj nyob ib nyuag tsev kev nkhaus xwb ces dhau kiag txoj kev nkhaus ntawd los ces kuj los rau tom peb zos, ntsia ntsoov tom peb zos. Ho nyob kiag ntawm ntu kev nkhaus ntawd ntsia rau nram Hmoob tshiab ces kuj ntsia ntsoov rau nrad xwb ces kuj nyob tsis deb tsis ze xwb. Los kiag ntawm rau peb zos rau sab tom Hmoob tshiab ntawd ces thaj tsam li 300 mev xwb, tab sis mas nws muaj tsev kev nkhaus ntawd xwb. Ces txoj kev nkhaus ntawd no mas yeej nkhaus tsawv thiab yeej nqis hav tsawv. Ces tuaj mus rau pem nroog pem Phooj Xab Vam pem ces yog thaum koj los rau peb zos los ces nqis hav tsawv lawm. Ho yog tias koj los tom Hmoob Tshiab los ces nce toj tsawv. Ces ua cas hmo ntawd peb txawm tham tham hluas nkauj ces thaj tsam li 9:30 peb sib teem nyob rau ntawm ntug zos ntawd, ces sib tos tso ces mam li los ua ke. Ces thaum ntawd ces thaum peb tham tham hluas nkauj tag ces kuv thiab kuv tus phooj ywg, ib tug phooj ywg wb tau los nyob ntawd tos ib tug phooj ywg ua ntej. Ces lub caij ntawd los kuj yog lub caij qaim hli tsawv thiab, ces kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb txawm tawm los nyob ntawd tos ua ntej. Ces wb tos tos thaj tsam li kaum tawm nas this ntawd, ua li cas wb ntsia rau pog pem ncauj kev yog los rau tom peb zos, ua cas txawm pom ib tug niag los dub muag zoo dub muag zoo rau pog pem lawm, nce toj ntawd rau pog pem lawm. Ces kuv txawm xav rau hauv kuv lub siab hais tias, ib tsam yog wb tus phooj ywg ntawd twb mus ua ntej lawm tsis tos wb. Ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, koj sim ntsia pog pem seb ua cas zoo nkaus leej twg pheej mus kev pog pem, ploj rau pog sab tod lawm ne. Ces kuv niag phooj ywg ntawm kuv ib sab ntawd txawm ntsia kiag rau pem txoj niag ncauj ke pem thiab. Ces nws txawm ntsia pom thiab ces nws kuj tias, npab, tsis yog, nws twb ua ntej nws tsis tos wb lawm los cas, ntshe yog tau lawv qab pob. Ces kuv txawm xav, kuv txawm hais tias, kav liam, wb txhob maj mus tso ib pliag thaj tsam li kaum tawm nas this rau 20 nas this tom ntej no, yog tias wb pom nws los no ces peb mam mus ua ke, yog tias tsis pom nws no ces wb mam mus wb. Kuv txawm hais no rau tus phooj ywg ntawd tag xwb ces wb nyuam qhuav nyob nyob thaj tsam li tsib rau nas this ntawd, tus phooj ywg uas los lawv qab ntawd mam li los tshwm txog. Ces thaum nws los txog ces wb mam hais rau nws tias, xav tias tsam koj mus ua ntej lawm, es wb nyob nyob no tos koj ib nyuag pliag zoj, ua cas wb ntsia ntawd pog pem ncauj ke yuav nkhaus rau tom peb zos tod, ua cas pom ib tug neeg mus kev dawb paug dawb paug ntawd ploj rau tod lawm. Wb twb xav tias ntshe yog koj ces wb thiaj yuav los mus tsev, wb twb tsis tos koj. Ces kuv tus phooj ywg ntawd tus uas los tom qab tshaj plaws ntawd txawm hais rau wb hais tias, yog neb txawm mus ua ntej thiab ces hmo no ces kuv tsis los tsev li hos, kuv kawg mus thov tsev pw xwb, tag kis kuv mam li los xwb lauj, yog tias neb tsis tos kuv. Vim rau qhov tias nyob rau ntu kev ntawd no mas cov laus pheej tham tham li ntawd ces peb cov hluas los kuj ntshai thiab, yog ib leeg ces tsis xav taug kev tsis kam taug kev no na. Ces hais li ntawd tag ces peb txawm peb leeg los mus lawm. Thaum peb los mus ces peb yeej ntshai rwg thiab lub siab yeej me rwg os. Ces peb txawm los los ua cas peb los txog kiag rau pem ntu kev qhov yuav luag nkhaus ntawd, tshuav li thaj tsam li 100 mev ces txog kiag qhov nkhaus ces ntsia ntsoov tom peb zos. Peb los txog ntua ntawd ua cas peb ntsia ntsoov kiag pem plawv kev, txoj kev no mas yog kev av ces kev dawb paug rau tod los. Ces ntsia kiag pem no mus ces peb peb leeg ntsia mus ces kuv xub xub pom ces kuv thiaj hais kiag rau ob tug phooj ywg hais tias, neb sim ntsia pem seb nkaus leej twg sawv kev rau pem, sawv tav peb kev rau pem. Ces ho thab niam tig ntsej muag tuaj thiab, nws ho tig ntsej muag ntsia rau pem tim peb zos lawm ces nyob kiag rau hauv plawv kev ntag. Kuv ob tug phooj ywg thiaj li tig ntsia kiag rau pem thiab. Ces thaum no peb peb leeg pom, ces peb los kuj yog tib co hluas thiab, kuj ntshai thiab, ces yuav rov qab los nrad kuj tsis yog tsev nyob, yuav rov qab mus tsa hluas nkauj los ntshai tsam hluas nkauj yuav ceeb yuav ntshai thiab. Ces peb twb peb leeg lawm ces ua siab tawv qhawv, nyob sib tiv seb nws yuav nyoo peb los peb yuav nyoo nws. Yog tias peb nyob nyob ib chim yog tias nws tsis khiav no ces peb mam li rov qab los rau nram Hmoob zos ua tib zoo hais Hmoob, peb mam los pw rau nram Hmoob zos, kaj ntug peb mam los mus tsev. Ces peb thiab tus poj ntxoog ntawd txawm nyob sib zov na, peb peb leeg ces nraub qaum yeej sib npuab qees xwb. Yeej ntsia nram qab ib chim, ntsia pem toj ib chim, ntsia tim taw hav zoov ib chim, ntsia rau nram qab kwj ha ib chim. Ces peb peb leeg ces peb nyob rawv ntawd zov ntag. Peb ntsia ntsia ces ua cas txoj hmoo kuj ho muaj thiab ces txawm muaj ib lub tsheb loj loj los mus. Lub tsheb ntawd los rau sab Noom Heej los ces los tom peb zos los mus. Ces ua cas los los ces peb txawm hnov lub tsheb ntawd nrov los ces peb txawm tias, tam sim no tsheb los ces nyaj peb yuav tau luag mus tsev. Ces thaum lub tsheb los los mus ces lub tsheb ntawd taws teeb thiab ces nws txawm ntsa los rau ntawm txoj kev nkhaus ntawd. Thaum lub teeb ntawd ntsa los mus rau ntawm txoj kev nkhaus ces txawm plawv los, plawv ces peb peb leeg ntsia tag nrho rau ntawm txoj kev ntawd ces tsis pom muaj dab tsi lawm. Ces thaum no peb peb leeg xav tias tsis muaj dab tsi ces peb thiaj khiav los mus tsev. Ces lub tsheb ntawd los ces los ntawm peb zos sab tod los no mas, kuj yog ib nyuag qho nce tsawv thiab, ces tsheb loj li kev phem phem thiab ces yeej maj mam los tsawv xwb. Ces peb thiaj txawm khiav los mus na. Peb peb leeg hluas peb thiaj khiav los mus, ces peb khiav li khiav xwb ces peb los dhau rau qhov ntawd ces tab tom los ntsib kiag lub tsheb rau ntawm qhov nkhaus ne, ces dhau plaws ntawm lub tsheb ntawd los mus ces peb sib ntsib kiag ntawd peb nqis los rau nram zos lawm. Ces peb los txog rau nram zos ces nyias mam los pw rau nyias tsev. Ces txij ntua lub sij hawm ntawd los no ces peb tsis tau luag mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos sab tom cov Hmoob tshiab los nyob ntawd lawm. Ces lub caij ntawd los ces peb mus tham hluas nkauj ces peb yeej mus nruab hnub nkaus lawm xwb. Koj mus mus ib chim yuav tsaus ntuj ces koj paub los tsev lawm, paub tias qhov ntawd muaj muaj dab, muaj muaj poj ntxoog hem neeg ces ntshai ntshai ces los tsev lawm. Ces lub sij hawm ntawd peb nyob nyob los tau tom qab thaj tsam li ib lub hlis ntau ntawd ntxiv xwb, ces txawm muaj ib niam txiv, nkawd yuav tuaj mus rau puag pem nroog Phooj Xab Vam pem. Nkawd muaj cov kwv tij los sab ub los, ces lawv nyob rau pem ces txoj kev phem phem ces txawm tsis los rau nram zos ces kom nkawd mus saib lawv nyob rau pem xwb. Ces lub sij hawm ntawd no mas cov neeg kuj tsis tau muaj tsheb thiab, kuj tsis tau muaj tsheb cav thiab ces nkawd ib niam txiv ntawd los kuj muaj lawm thiab. Ces kuj muaj ib lub tsheb cav, ces tsheb cav Nyab Laj los loj loj thaum ub uas cov neeg laus lawv caij caij nrov nkig nkig ntawd. Nkawd ib niam txiv nkawd txawm tuaj nyob rau Noom Hej tuaj mus. Ces lub sij hawm ntawd los kuj yog lub sij hawm sawv daws kuj maj maj ua liaj ua teb tas zog thiab ces ntshe nkawd xav hais tias twb tuaj tsheb ces nyaj tsis ua cas, ces yuav tsaus ntuj mam li tuaj mus, nyaj mus txog rau pem Phooj Xab Vam pem nyaj tsuas kawg cuaj moo rau 10 moo tsaus ntuj ntawd xwb. Qhov sawv daws los kuj maj maj sau pob kws kawg nkaus thiab. Ces ntshe nkawd ib niam txiv ntawd nkawd thiaj sau sau pob kws yuav tsaus ntuj nkaus mam li maub tuaj Noom Hej tuaj mus. Lub sij hawm thaum nkawd ib niam txiv tuaj ntawd no mas, tuaj txog ntawm peb zos ntawd ces thaj tsam li cov neeg twb noj hmo tag ces cov neeg twb yuav pib pw lawm. Ces cov nyob cov yuav mus tham hluas nkauj los kuj tseem nyob xwb, ho cov laus tej ces yeej nyob nplawg ntiag hauv tsev yeej tsis tawm li. Ces peb lub zos peb lub tsev los kuj nyob kiag rau ntawm ntug kev thiab ces sawv daws yeej pom lub tsheb ntawd tuaj mus. Ces sawv daws yeej xav tias ua cas lub tsheb cav no twb lig lig tsam no txawm yuav tuaj mus dab tsi, tsis yog cov Hmoob Pha Kheb los yog Hmoob Noom Hej tuaj mus dab tsi. Ces kuj txawm xav li ntawd tag ces sawv daws kuj nyob nplawg ntiag hauv peb lub tsev thiab ces kuj tsum lawm. Ib niam txiv ntawd nkawd tuaj txog rau puag pem txoj kev nkhaus yuav nqis rau sab tom Hmoob Tshiab sab tod. Ces tus txiv mas yog tus tsav os. Ces thaum txog saud ces ib niam txiv ntawd yeej tsis paub tias qhov ntawd muaj li ntawd thiab. Ces thaum nkawd tuaj mus txog ntua ntawm lub niag dawm ntawd txoj kev nkhaus kiag ntawd ces ua cas tus txiv twb dhau plaws na. Tus txiv twb dhau plaws ces twb txoj kev qhov nkhaus ces twb lem kiag rau tod lawm. Ces lub yeem teeb txawm ib nyuag ntsa rau pem txoj ncauj ke pem qaum kev sab pem. Ces niag txiv ntsia kiag rau pem ua cas sawv tib tug dawb paug rau pem. Niag txiv ceeb tib plhaw ces niag txiv cia li muab tsheb ntawd leej kiag ntxiv thiab, tsheb ntawd twb nqis hav tsawv ntau rau nrad los niag txiv txawm muab leej ntxiv thiab ces ceev zog lawm. Thaum niag txiv saib zoj tias ceev dhau lawm, ces niag txiv kuj tig loo los tsuj kiag hab thiab. Ua cas thaum nws tsuj kiag hab ces nws zoo nkaus li tsuj dab tsi free lawm xwb ces nws cia li tsis noj lawm os. Nws cia li tsis noj ces lub tsheb ceev dhau lawm ces nkawd ib niam txiv qw no na. Ces tus txiv qw tias, pab, pab, tsheb tsis noj hab lawm, twg nyob nram nej txav lawm no ces tus txiv qw li no ces nyob cov Hmoob Tshiab nrad ces yeej hnov, rau qhov nyob ntawd ces ze ze cov Hmoob Tshiab lawm xwb. Ces nws qw nrov nrov ces cov Hmoob Tshiab yeej hnov na, ces yeej hnov lub tsheb los pem los thiab os. Ces thaum tsuj hab tsis noj li ntawd ces tus txiv yeej qw li ntawd, ces ua rau tus niam ntshai thiab os. Tus niam ntshai thiab tus niam yuav dhia khiav thiab ces ua ntawd ces lub tsheb vias na, lub tsheb cav xwb ces tsheb vias ces txawm muab nkawd niam txiv sib puv coj mus ntog rau tim puab sab niag qaum kev sab niag kwj hoob ntawd. Ces thaum mus puab rau ntawd ces cov neeg lawv nyob nrad ces lawv yeej hnov tias lub tsheb los mus ntog, yeej tsis hnov nrov thiab, hnov zoo nkaus li tsheb ntog rau pem toj pem xwb no ces cov laus ob peb tug laus los txawm tawm tuaj saib hais tias yog muaj teeb meem dab tsi ua cas ho muaj ib lub suab txiv neej qw hais tias kom pab kom khiav, lub tsheb tsis noj hab lawm kom khiav, nyob ze ces kom khiav. Ces tos nco xwb txawm tsis hnov vau rau pem lawm. Ces cov laus ob peb tug laus ntawm lub zos Hmoob Tshiab ntawd los txawm tuaj mus saib. Thaum los sawv daws tuaj mus saib ces tus txiv no mas nws yog tus nyob pem hauv ntej, thiab nws yog txiv neej ces lub sij hawm yuav ntog no ces nws paub tias yuav ntog li cas. Ces nws txawm fwj tau nws lub cev ces nws kuj ntog tsis sua sab heev. Ho tus niam ces tau ntshai thiab, tus niam ces nws yog poj niam ces lub cev hnyav, ces nws mus ntog rau tid ces nws mus ntsawm rau sab niag tsag av tid thiab ces lub tsheb ho muab nws tais rau tid thiab. Ces lub sij hawm ntawd tus txiv los kuj raug mob thiab ces tus txiv pw rau nram hav, ces nyias tau nyias ntsaj xwb no. Ces tus txiv kuj xav tias nyaj yuav tsis tsuam tus niam thiab rau qhov tsaus ntuj tsawv thiab ces sab heev ces ntog rau nrad lawm. Tus txiv no ces dhau plaws lub tsheb nram hav lawm. Ho tus niam ces pheej poob nthav rau ntawm niag kwj hoob ces lub tsheb swb yug mus muab tais nkaus rau lawm. Ces txoj hmoo los kuj tsis muaj thiab, ces lub tsheb muab tais rau ces txawm tais tau tus niam ib sab caj dab rau ib sab pwg ntawd. Ces lub tsheb ntawd los yeej loj hnyav thiab. Ces muab tus niam tais rau ntawd ces tus txiv pheej hnov tus niam ntsaj peb suab tias kom pab kom pab no xwb. Ces tus txiv los nws kuj ntog rau nrad ces nws sab ko taw ntshe kuj txhauj thiab cas ces nws kuj sawv tsis tau los mus thiab. Ces tus txiv maj mam txheem maj mam txheem ces tus txiv nyuam qhuav sawv tau xwb ces cov kwv tij Hmoob Tshiab ntawd twb tuaj txog muaj li peb leeg plaub leeg txiv neej laus. Thaum lawv tuaj txog ces mam li pom, mam pom ces mam li nug tias yog ua cas ces tus txiv uas ntog luv cav ntawd, ib niam txiv ntog luv cav ntawd, tus txiv mam li piav tias kom lawv pab, kom lawv pab nkawd ib niam txiv tso, nkawd tuaj mus nyob rau puag pem Phooj Xab Vam pem muaj cov kwv tij los rau pem, es los sab ub los rau pem, nkawd yuav tuaj mus saib. Es maj maj thiab ces nkawd txawm ntais pob kws tso yuav tsaus ntuj nkawd mam li tuaj mus, twb tuaj tsheb cav thiab ces nyaj tsis ntshai. Ces nkawd ntais pob kws ces twb yuav tsaus ntuj ces nkawd mam tuaj txog, ces tuaj txog ntawd ces txawm pom li ntawd ces thiaj li tau tuaj mus muaj teeb meem li ntawd. Ces cov kwv tij Hmoob tshiab ntawd peb plaub leeg ntawd thiaj li muab lub tsheb tshem. Ces thaum muab lub tsheb tshem tau ces tus niam ces twb yog xiam ntawd na, tus niam ces huas rawv txoj pa xwb lub tsheb mus muab tswm thiab lub sab taub hau ntawd mus tsoo rau sab pob tsav av ntawd ces lub tsheb mus muab nias ntxiv thiab ces lub taub hau to loj tsawv. Ces tus niam ces ntshav ces si laws xwb. Ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab ces nyob nyob thaj tsam li kaum tawm nas this ntawd ces nyob rau lub caij ntawd los xov tooj kuj tsis muaj xov tooj hu li thiab. Koj yuav mus nrhiav tsheb mus hoo maum los koj txawm tau mus caum ib lub zuj zus thiab ces nyob rau lub caij ntawd no mas kuj tsis paub muaj kwv tij neej tsa nyob rau hauv thiab. Peb lub zos los tshiab thiab lawv lub zos Hmoob tshiab ntawd los kuj tsis muaj ib lub tsheb li. Ces txawm yuav coj mus hoo maum los yeej tau mus thov nplog thiab mus nrhiav seb puas muaj zos nplog ib cheeb tsam ze nyob ntawd muaj tsheb es mam li ntiav nplog thauj xwb. Ces cov kwv tij Hmoob tshiab ntawd thiaj li tau muab nkawd ib niam txiv ntawd tsa los mus zaum. Ces tus niam ces yeej sab sab ces yeej zaum tsis taus li lawm na, rau qhov tus niam los kuj yog neeg rog tsawv thiab ces mus ntsawm ntshe sab heev lawm. Thaum ntawd cov kwv tij Hmoob tshiab thiaj li hu ces ib co hluas nram zos thiaj li tuaj ntxiv. Thaum tuaj ntxiv ces thiaj caij ib lub tsheb cav nram lub zos Hmoob tshiab na tuaj. Ces thiaj li tso tau ob tug hluas los rau tom peb lub zos hais tias kom los xauj tom peb lub zos seb puas muaj tsheb thiab yog tsis muaj tsheb no ces kom peb lub zos thiab lawv ob tug tub hluas ntawd sib faib neeg mus nrhiav tsheb seb puas tau tsheb es tuaj coj tus niam tsev ntawd mus hoo maum rau qhov tias nws sab dhau lawm. Yog cia ntev thiab ces ntshe yuav tsis tau. Ces nyob rau lub caij ntawd ces thaum tuaj caum tau peb cov neeg sab tom no no mas peb cov tub hluas thiab kuv niam kuv txiv los kuj tseem nyob nplawg ntias rau peb lub tsev. Ces peb sawv daws kuj tsis tau pw thiab ces lub tsheb ntawd nyuam qhuav dhau plaws rau pem toj xwb. Lub tsheb cav nyuam qhuav dhau tau thaj tsam li plaub tsib nas this rau tsib rau nas this ntawd rau pem xwb ces peb kuj tsis tau pw. Peb kuj txawm zaum nplawg ntias li thaum lub tsheb ntawd tuaj dhau ntawd xwb. Peb txawm nyob nyob thaj tsam li tsib rau nas this tom qab ntxiv ua cas txawm pom kiag lub tsheb cav ntawd tuaj nres kiag ntawm peb qhov rooj. Ces lub caij ntawd no mas peb kuj qhib qhov rooj thiab ces peb sawv daws kuj tseem nyob rau hauv tsev ces lub caij ntawd ces yeej yog no tsawv thiab ces ntais pob kws thiab ces yeej yog txias tsawv ces sawv daws kuj zaum nplawg ntias ntawm lub qhov cub. Ces peb lub tsev los kuj ua ib lub niag vaj loog dav tsawv thiab ces ntawm peb ntug tsev kiag ntawd ces kuj dav tsawv sawv daws kuj xis xis nyob ces lub caij tsaus ntuj ces cov hluas pom los yog cov laus li sawv daws tuaj nyob nplawg ntias ces txog lub caij pw no mas sawv daws mam rov qab tag los xwb mus pw lawm. Ces ob tug tub hluas ntawd caij kiag lub cav tuaj nres ntawd ces peb lub tsev ces nyob rau ntawd ces txawm qhib qhov rooj ces ob tug tub hluas txawm nqis kiag los. Ces ob tug tub hluas los piav tsuag tsuag tag rau peb ces kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb thiaj li tau nrog ob tug tub hluas uas Hmoob tshiab ntawd peb sawv daws mus nrhiav tsheb ces thaum peb mus nrhiav tau tsheb os ces peb rov qab los rau sab Phav Kheb lawm na. Peb rov qab los nrhiav tsheb rau sab Phav Kheb ces peb plaub leeg peb caij ob lub tsheb cav. Ces thaum peb los los ces twb tau li kaum tawm nas this rau 20 nas this ces peb mam los txog ib lub zos nplog. Ces lub caij ntawd mas kev av xwb ces kev yeej phem phem tsawv thiab ces sawv daws maj mam los mus maj mam tuaj xwb. Ces thaum peb los nrhiav tau ib lub tsheb ces peb los thov cov nplog tias kom cov nplog mus pab thauj tus neeg mus hoo maum tso, lawv xav tau nyiaj li cas los mam li tham tus nqi. Ces nplog los nplog kuj mob siab pab yus Hmoob kawg kiag thiab. Ces nplog tias ntog nyob rau qhov twg, ces peb txawm qhia qhia tag lawm tias ntog nyob rau tom peb zos. Ces cov nplog kuj caij tsheb tuaj thiab na. Cov nplog kuj caij kiag tsheb tuaj ces caij cov tsheb loj loj xwb. Cov tsheb loj loj tuaj mus ces txawm lawv kiag peb qab ces peb ua ntej ces cov nplog lawv peb qab. Ces thaum peb rov los los kuj los ntev thiab ces muab hais tias peb mus thiab los tib si ces yeej poob ntawm ib xuab moos ntawd. Ces thaum peb los txog ces cov tus nplog uas caij lub tsheb loj loj ntawd los kuj lawv peb qab thiab. Ces nkawd niam txiv nplog kuj tuaj thiab ces peb los los txog ntawm qhov chaw uas nkawd niam txiv ntawd ntog ces peb los nyob rau ntawd ces cov neeg kuj tuaj nyob coob coob rau ntawd thiab tom peb zos thiab, sab tom cov Hmoob tshiab nyob los kuj tuaj nyob pawg lug nplawg ntia rau ntawm kev ntawd. Ces peb cov tsheb cav ces peb los ua ntej, ces peb txawm los nres ua ntej rau nram lawv cov neeg coob coob ces lub tsheb loj loj ntawd tuaj no na. Lub tsheb loj ntawd tuaj ces thaum ntawd tawm plaws rau pem ntug kev nkhaus pem ces lub niag teeb ntsa siab thiab os. Ces ntsa siab thiab ces ntawm qhov uas nkhaus kiag ntawd los rau nram ib niam txiv ntog no ces thaj tsam li 30 mev ntawd xwb. Ces lub teeb ntsa siab kiag ces ua cas tus txiv mas nws ntsia ntsoov kev xwb tab sis tus niam ntsia ces ua cas muaj ib tsob ntoo loj loj siab siab nyob rau kiag ntawm qaum kev ntawd pem. Tus niam ntsia kiag ntawm qhov teeb ntsa rau saud ua cas pheej pom tib tug dawb paug zaum kiag nyob rau saum ib nta ntoo saud. Ces tus niam twb yuav qhia tus txiv, tab sis mas ho ze ze thiab ces tus niam los kuj ntsia ntsoov ntawm no thiab. Ces ua cas tus niam ntsia kiag rov qab rau saud, ces lub sij hawm ntawd ces lub tsheb nqis hav kiag ces lub yeem teeb nws ntsaub kiag los lawm, ces tsis nco qab pom lawm. Ces kuj xav tias tej zaum yog neeg nyob rau saud xwb ces kuj tsum lawm. Ces thaum nkawd los nres tsheb kiag ces tus niam mam li hais rau tus txiv tias, koj txiv, nyem teeb rau saud soj, leej twg nyob rau saum ntoo saud ua cas thaum wb tuaj txog pem lub teeb ntsa kiag rau saud, pom ib tug zaum tib tug dawb paug rau tsob ntoo saud, es koj sim nyem teeb saib leej twg. Ces lub caij ntawd no mas tsis hais Nplog tsis hais Hmoob li mus qhov twg los yeej muaj rawv teeb nyem nrog. Tus txiv thiaj li nyem loo teeb rau saum tsob ntoo, nyem tsuag tsuag rau saud ua cas ntsiag to tsis pom dab tsi li. Ces tus niam twb ntshai lawm na. Tus niam kuj ntshai thiab, tus niam kuj xav tias yog ua cas thaum nkawd tuaj txog saud tus niam ntsia zoo zoo twb pom kiag nyob rau saud lawm ntag. Es lub tsheb nqis hav xwb lub yeem teeb nyuam qhuav ntsaub kiag xwb ces cia li los txog ntua nres nkaus tsheb xwb es nyem teeb rau cia li pawv lawm. Yog neeg mas yuav tsis ceev npaum li ntawd, rau qhov tsob niag ntoo no mas yeej yiag tsawv thiab. Ces thaum nkawd niam txiv nyem teeb rau saud ces tsis pom dab tsi li. Ces tus niam thiab tus txiv nkawd thiaj li nug tsuag tsuag tag tias, ua peb cov tuaj nyob nyob ntawm no puas muaj neeg mus nce ntoo rau saud? Ces nug sawv daws tag los tus twg los tus tias tsis tau nce, tus twg los tus tias tsis pom neeg nce rau saud. Ces tus niam twb ntshai ces tus niam thiaj li tham tias, thaum nkawd tuaj txog rau pem ces nkawd nyem lub teeb ntsa tuaj mus rau saud ces pom ib tug nkaus, muaj ib tug neeg zaum rau saud. Thaum tus niam Nplog no nws tham li no thiab ces cov neeg ces haj yam ntshai na. Cov neeg ces haj yam ntshai thiab ces lub caij ntawd ces nyuam qhuav xav tias yog thauj tus niam ntawd mus hoo maum xwb no. Ces txawm sib tham tus nqi tsheb ntawd yuav thauj tus niam mus hoo maum tias, seb tus txiv ntawd nkawd yuav muab tau li cas ua nqi tsheb rau tus Nplog ntawd. Ces lub caij ntawd ces tus niam tias yeej sab heev, yeej hais tsis tau ib lo lus li na, tsuas yog hais tias lub hauv siab tseem dhia dhia xwb, thiab txoj pa txawm tuaj xwb ces txawm sib tham sib tham, sib tham sib tham ntawm qhov nqi tsheb tias yuav yuav tau li cas thiab yuav pab tau li cas. Ces txawm sib tham tau thaj tsam li xya yim nas this rau 10 nas this ntawd xwb. Ces niam txiv Nplog thiab kuj ho sib tham hais tias pab los pab, thauj mus no ces txawm tias thauj mus no. Ces thaum los tsaws kiag tus niam ntawd rau saum tsheb ces kuj tsis paub tias xyov hauv nws lub nrog cev hauv txawv txav li cas lawm. Ces los muab tus niam tsaws rau saum tsheb ces lub tsheb los kuj siab thiab, yog tsheb loj loj ces kuj siab siab thiab ces sawv daws sib pab thiaj rau saud. Ces ib co nce rau saud ces ib co nyob hauv qab no txhawb nqa mus rau saud ces saud mam txais. Ces xyov sawv daws coob coob thiab ces muab nws nqa nws li cas ces ntshe tus niam ntawd lub cev no mas thaum nws ntog ces ntshe yeej muaj qhov txawv txav nyob rau nws lub nrog cev lawm. Ces ntshe koj muab tig yuam kev ces ntshe nws ua pa tsis haum ces ntshe nws thiaj li tau tuag li ntawd. Ces sawv daws nyuam qhuav muab nqa nto rau saud xwb ces muab coj mus tso pw xwb ua cas twb tsis ua pa lawm. Thaum sawv daws nqa hauv no mus mas tseem ua ua pa thiab, tsuas hais tias nws hais tsis tau lus xwb, yeej tseem ntsaj hwj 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 no thiab. Tsuas ua tsis tau pa xwb ces sawv daws muab nqa nto rau saud ces muab coj mus tso pw xwb ces ci looj los li lauj. Ntsiag to ces cia li tsis hnov ib lub suab pa nrov ho tsis hnov ntsaj li lawm thiab ces tas li ntawd li lawm xwb tus niam ntawd. Ces thaum sawv daws muab tso pw tag nrho ntawd ces ntsiag to li ntawd lawm. Ces cov nyob saum tsheb saud thiaj li hais kiag rau cov nyob hauv av tias, lawv muab tus niam ntawd tso pw tag ces tus niam ntawd cia li tsis hnov ntsaj thiab tsis hnov ua pa lawm, es kom sawv daws mus saib saib yog ua cas lawm. Ces cov laus hauv qab hauv av hauv no no mas lawv thiaj mam nce mus saib. Ces thaum lawv mus saib ces niag txiv ces yeej yog tib tug niag mob mob ko taw thiab ces nce tsis tau lawm. Ces tus txiv ces tsuas txheem ko taw nyob rau av no ces lawv mam thiaj tus txiv nce rau saud xwb thiab. Ces thaum lawv cov laus mus saib ces lawv hais tias, o, tus niam no nws tau tag sim neej lawm. Ces tus txiv ces quaj heev na. Tus txiv yeej quaj heev li tab sis mas tsis pom qab yuav ua li cas. Ces thaum ntawd thiaj li tau sib tham rov qab hais tias, yog li tsis tuaj mus hoo maum lawm, xiam lawm ces kom tus Nplog ntawd pab xa mus rau nram zos tso, mam li muab nqi tsheb rau nkawd niam txiv Nplog ntawd. Ces lub caij ntawd nkawd niam txiv Nplog tsis kam thiab os, hais tias tus tuag lawm ces thaum no ces nkawd tsis kam thauj thiab. Ces thaum no kuj tau sib thov dua thiab tus txiv los kuj tsis pom qab ua li cas, cov kwv tij Hmoob nyob rau peb zos hauv thiab cov kwv tij Hmoob tshiab nyob rau ntawd los kuj tsis pom qab ua cas thiab. Ces yog tib co Hmoob lawm ces tau sib pab thov Nplog. Ces thov Nplog ces kom Nplog cia li pab thauj mus xwb es mam muab nyiaj rau Nplog. Los Nplog tsis kam li thiab ntag. Nplog tias yog tias txawm ciaj ces thauj mus los thauj, tab sis tuag lawm ces tsis kam thauj li. Yog thauj mus ces lub tsheb ntawd yuav muaj vij sub vij sw thiab yuav muaj xyw nyob rau saud ces tsis kam thauj li ntag. Ces thaum ntawd kuj ti tes ti taw lawm thiab, lub caij ntawd tsheb los kuj muaj tsawg thiab, tsaus ntuj ntawd lawm ces tsis muaj tsheb tuaj lawm thiab. Ces kuj tsis pom qab ua cas ces tus txiv ntawd kuj tau thov thov cov kwv tij nyob rau peb zos thiab cov kwv tij Hmoob tshiab na thiab tias kom sawv daws pab thov Nplog tso, nws sab ko taw los mob dhau lawm thiab tus niam los tau tag sim neej li ntawd lawm. Ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas ces sawv daws sib pab thov rau kom tus Nplog no cia li thauj mus xwb. Sawv daws thiaj sib pab thov tus Nplog, sib thov sib thov ces thaum ntawd twb lig lig lawm, twb yog thaj tsam li 10 moos yuav txog 11 moos ib tag hmo ntawd lawm thiab lauj. Ces tus Nplog mam li hais tias thauj los thauj tab sis mas kom lawv ntxiv nyiaj, rau qhov tias yog tus Nplog thauj tus Hmoob tuag no mus rau nrad lawm no mas los txog mas tus Nplog lub tsheb nws yuav tau coj mus xuj pem hauv sam dua. Mas nws thiaj li xav caij. Ces kawg tsis tau tes li cas lawm ces thiaj tias ntxiv los ntxiv, mam li ntxiv nyiaj ntxiv rau tus Nplog ntawd. Ces tus Nplog thiaj li tau kam thauj na, thiaj li kam thauj ces thiaj muab nkawd ib niam txiv ntawd tsaws rau saum lub tsheb. Ces thiaj muab lub tsheb cav ntawd, cov hluas mam li sib pab thiaj tsaws lub tsheb no rau saud thiab. Ces ib niam txiv Nplog ntawd no mas nkawd zaum taub hau xwb. Ces nram qab no tus niam thiab tus txiv xwb ces tus txiv los kuj ntshai thiab nws kuj raug mob sab heev lawm thiab. Ces tus txiv thiaj li tau thov ob peb lo lus ntawm cov kwv tij Hmoob hais tias seb yog tias leej twg tsis ua dab tsi thiab leej twg ho khoom no ces thov kom tso ob peb tug hluas los yog ob peb tug laus nrog lawv mus ua ke tso, kaj ntug tag kis mam li muab nqi tsheb rau lawv rov qab los. Thaum no kuj tsis pom qab ua li cas thiab kuj yog cov kwv tij Hmoob thiab. Ces tus tswv zos hauv peb lub zos hauv thiaj li tau tso kiag tau ob peb tug hluas thiab thiaj li tau tso kiag ob peb tug laus nrog kiag rau nkawd ib niam txiv ntawd nkawd mus rau pem nram Noov Hej lawm. Ces thaum lawv mus ntawd nrad ces txog nrad ces hnub ntawd ces hnub tom qab kiag sawv ntxov ntawd xwb ces tus txiv tsev ntawd thiaj li muab nyiaj rau cov kwv tij thiab ob peb tug hluas uas nrog nkawd ib niam txiv ntawd mus rau pem nram Noov Hej nrad. Thiaj li tau muab nyiaj ua nqi tsheb rau lawv los tsev thiab thiaj mam li ua tsaug rau lawv ua ib pluag mov rau lawv noj tag ces mam li tso lawv los tsev lawm. Ces ntu kev ntawd ces kuj muaj muab xyw zoo li ntawd los mus. Ces twb los tau tsis ntev tom qab no, ces cov hluas tom peb zos thiab cov hluas sab tom cov Hmoob tshiab ntawd lub zos, yeej yog tib lub zos xwb tab sis mas nws kem nws ib qho ntawd ces muab hais tias zos Hmoob tshiab thiab zos Hmoob qub. Ces cov Hmoob tshiab ntawd los kuj nquag nquag tuaj tham hluas nkauj sab tom peb zos thiab, ho nyob rau ntawm peb zos los kuj nquag mus tham hluas nkauj nyob rau tom cov Hmoob tshiab sab tod thiab. Twb los tau li ob luag ib xyoos tom qab no, ces nyob rau peb lub zos hauv ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm, nws muaj ib tug dab laug nyob rau sab Noov Hej tuaj thiab. Ces nws kuj tsis paub hais tias qhov chaw ntawd muaj teeb meem li ntawd. Ces nws tuaj txog ntawd ces nws kuj txawm los so rau hauv peb tus txiv ntxawm hauv ib hmos, nws los tham hluas nkauj hauv ib hmos tso nws mam li mus tsev. Ces lub caij ntawd mas no mas nws mus Xa Vam los, nws tuaj mus Phoos Xa Vam los ces nws los so hauv ib hmos tso tham hluas nkauj ib hmos tso nws mam li mus tsev no na. Tus tub hluas ntawd los kuj yog tus tub hluas siab tawv kawg nkaus li thiab. Tus tub hluas ntawd mas hnub nyoog thaj tsam li peb lawm thiab, 21 rau 22 lub xyoos lawm thiab. Ces nws los so rau hauv ces hmo ntawd nws yuav tham hluas nkauj ces nws txawm noog tus txiv ntxawm ntawd hais tias, ua hauv peb zos hauv no puas muaj hluas nkauj? Ces tus txiv ntxawm ntawd tias kuj muaj thiab tab sis mas kuj yog cov xeem ntau tag nrho xwb, yeej yog tib xeem ntau tag nrho xwb, uas muaj lwm xeem no ces tsawg tsawg xwb. Ces tus hluas ntawd los kuj yog xeem cov uas peb Hmoob hauv lub zos no coob coob tas zog thiab ces nws kuj txawm xav tias ua li lub zos sab tom ntej tod puas muaj hluas nkauj coob. Ces lub zos Hmoob tshiab ntawd no ces kuj yog txawv xeem thiab, los raws kwv raws tij raws neej raws tsav xwb ces kuj los ib xeem ib xeem ntau xwb. Ces lub zos Hmoob tshiab tod los nws kuj yog txawv xeem. Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau hais rau nws tus dab laug ntawd hais tias, nyob rau tom cov Hmoob tshiab los nyob tod mas hluas nkauj coob thiab txawv xeem mas coob heev, cov hluas ntawm peb zos mas yeej ib txwm mus tham hluas nkauj nyob rau sab tod xwb. Txawm qhia qhia li no tag rau nws tus dab laug ntawd, ces kuj txawm xav hais tias tus dab laug ntawd yuav tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tod ces nws yuav tuaj mus yaum ib tug tub hluas los yog hais tias nyaj yuav hais rau nws tus yawm yij uas yog tus txiv ntxawm, peb tus txiv ntxawm ntawd paub tso, nws mam li tuaj mus. Tus txiv ntxawm ntawd lawv thiaj ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho. Ces tus tub hluas uas yog tus txiv ntxawm tus dab laug ntawd txawm tawm tuaj mus ces nws txawm hais rau tus txiv ntxawm hais tias, yawm yij, kuv mus ncig ua si lawm ib pliag no kuv mam los, kuv los kuv mam tsa neb os. No ces kuj xav tias nws tuaj mus tham ncig zos ua si nyob rau hauv peb lub zos hauv thiab mus xauj hluas nkauj seb puas muaj hluas nkauj zoo nkauj xwb. Kuj tsis xav tias nws yuav tuaj mus rau tom zos Hmoob tshiab rau tod thiab. Ces tus txiv ntxawm ntawd los kuj tsis nco qab qhia tej neeg teeb meem ntawd rau thiab, xav tias nws tuaj mus hauv zos hauv xwb no. Ces ua cas tus tub hluas uas yog tus txiv ntxawm tus dab laug ntawd tuaj mus ces nws txawm hais li no na. Thaum nws tuaj mus nce ntog saum roob saud ces kuj tsis muaj dab tsi thiab no, tab sis mas thaum nws nto plaws roob ntawd tseem kev nkhaus kawg ntawd ntsia kiag los nram no ces thaj tsam li 30 tawm mev. Ces ntsia kiag rau nram no ces ua cas zoo nkaus pom ib tug dab tsi dawb paug ntawd khiav ceev ceev ntawd rau pog nrad lawm. Ces nws kuj xav hais tias ntshe yog cov tub hluas tuaj mus tham hluas nkauj thiab txaj muag khiav ua ntej lawm xwb. Nws kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab ces nws kuj txawm taug kev tuaj mus lawm. Ces thaum nws taug taug kev los ze kiag ntawm qhov uas ib niam txiv ntawd ntog tsheb cav ntawd, es tus niam tau tuag rau ntawm qaum kev ntawd no mas, mam li hnov lub suab ntsaj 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 pem qaum kev tuaj tias kom pab, ces mloog zoo zoo ces lub suab poj niam os. Ces thaum no nws kuj ntshai thiab na, nws kuj xav tias npab ua cas tuaj txog qhov no txias siab thiab hnov lub suab no ne, ces kuj tsis hnov tuab tuab thiab. Nws nres nkaus mloog, kuj ntsiag lawm kuj tsis hnov thiab. Nws rov qab mus kev, ces thaum koj mus kev no mas koj yeej mus tau nrov tsawv, ces nws mus kev tsib rhuaj tsib rhuaj ces mam rov qab hnov dua. Rov qab hnov ntsaj ntsaj rau pem qaum kev tuaj ces nws twb mus dhau rau nram hav los, ces nws kuj nres nkaus. Nws nres nkaus li nws nyem teeb rov qab rau pem no kuj ntsiag to lawm thiab. Ces nws kuj xav tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, ib tsam yog yus tuaj mus tham hluas nkauj muaj neeg hem yus xwb, kav liam tsis ua cas. Ces nws txawm taug kev los lawm na. Taug kev los lawm, taug kev los mus tham hluas nkauj lawm ces nws tham tham hluas nkauj thaj tsam li twb 10 moos ntawd mam rov qab los mus tsev. Nws mam li taug kev rov qab los rau pem nraum nws tus yawm yij uas yog peb tus txiv ntxawm ntawd lub tsev sab nraum peb nyob nraum no. Ces nws tib leeg xwb os. Nws tib leeg xwb ces nws rov qab los txog ntawm qhov ntawd, txog kiag qhov qub chaw ntawd dua. Tshuav thaj tsam li 25 rau 30 mev ces txog ntua ntawm qhov ib niam txiv ntawd ntog tsheb dua thiab. Ces nws los rau tom ntug Hmoob zos, ntug Hmoob Tshiab zos tod los no mas, tshuav thaj tsam li 25 rau 30 mev ntawd ces ua cas nws ntsia kiag rau pem, pom dheev tib tug dab tsi sawv dub nciab ib yam neeg dawb paug rau pem ntu kev pem ne. Nws nyem kiag teeb rau pawv lawm. Nws tua kiag nws lub teeb, rov qab pom sawv tib tug nres nrheev dub nciab rau pem thiab. Nws nyem teeb kiag rau pawv lawm. Ces nws xav tias npab yog ua cas tua teeb lawm pheej pom, nyem teeb rau lawm pheej pawv. Ces nws pheej nyem teeb rau na, nws nyem teeb rau ces nws los los, nws nyem teeb ntsia ntsoov rau pem ces los ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws los dhau plaws ntawm qhov niag ib niam txiv ntawd poob tsheb tus niam tuag ntawd rau pem toj thaj tsam li kaum tawm mev ntawd xwb ces w kiag av no na. Txawm hnov w kiag av nrov zuag pem qaum kev los rau nram qab kev nram no ces kuj raug nws thiab. Ces nws kuj txawm ntshai ces nws kuj txawm hais kiag ob peb lo lus ntag. Nws txawm nthe kiag tias leej twg tawm los, tsis txhob hem kuv li koj, yog neeg los dab, dab muaj dab kev neeg muaj neeg kev lawm, nyias mus nyias kev lawm. Kuv tuaj no kuv tsis yog tuaj thab plaub lawm, kuv tuaj no tuaj ncaj tuaj ncees kuv mus tham hluas nkauj los xwb na. Nyias muaj nyias kev nyias taug nyias zoo zoo os. Koj tsis yog kuv caj kuv ces, kuv tsis yog koj caj koj ces. Koj yuav noj yuav haus mus nrhiav ntawm koj kwv koj tij. Ces nws txawm nthe nthe li no tag xwb ces nws tsum lawm. Thaum nws nthe nthe tag no ces nws los ces kuj ntsiag to lawm thiab. Kuj ntsiag to lawm tab sis mas nws hais tias nws rhiab rhiab pob tw kawg nkaus li ib ce ces xob tshaj plaws li. Pob qa kaws ces tawm tag li ces nws los txog tsev ces thaj tsam li 10 moos tawm. Ces nws mam los tsa nws tus yawm yij uas yog peb tus txiv ntxawm ntawd ces mam los pw. Ces hmo ntawd nws pw ces hnub tom qab ntawd twb noj tshais ces twb yuav los mus tsev, nws twb yuav los mus tsev ces nws mam li hais rau tus yawm yij hais tias, uas yog peb tus txiv ntxawm ntawd hais tias, nag hmo nws tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tom sab tom zos sab tod, es nws tuaj mus es ntsib teeb meem li ntawd. Thaum no tus txiv ntxawm thiaj mam li qhia txhua yam txhua tsav rau nws na. Ces nws mam li pib ntshai os, nws mam li pib ntshai thiab mam li pib txhawj tias ua cas nag hmo nws yuav tuaj nws tsis qhia tus yawm yij thiab nws ho tsis tau nug tus yawm yij los yog tus txiv ntxawm ntawd ib qho li. Es nws cia li tuaj lawm xwb ces nws kuj tsis paub thiab tab sis mas kav liam los nws twb los txog lawm ces tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces nyaj yuav tsis ntshai thiab. Ces thaum ntawd los mus ces cov neeg ces nws muab piav li ntawd tag thiab ces cov neeg ces haj yam ntshai na. Ces txoj kev ntawd ces cov neeg yeej tsis tshua tau luag taug lawm. Yog nruab hnub no ces koj taug mus ces yeej tsis ua cas thiab, kuj ntsiag to thiab. Tab sis lub caij kiag uas tsaus ntuj zuag kiag ntawm qhov muag thiab lub caij sawv ntxov tsees ntawd ces cov neeg yeej tsis kam taug li na. Cov dhau kev mus mus los los ces cov nyob txawv zos thiab cov tsheb dhau kev mus los lawv thiaj mus lawm xwb. Ho cov tom sab tom Hmoob Tshiab thiab cov sab tom peb zos tom no ces tsaus ntuj kiag ntawd lawm ces lawv tsis tshua kam mus lawm. Cov lawv kam mus ces tsuas yog cov laus siab tawv tawv thiab los ob peb leeg laus siab tawv tawv es mus ua ke lawm xwb. Thiab yog muaj noj muaj haus muaj ploj muaj tuag no mas thiaj li lam mus nkaus nkaus es mus ob peb leeg kom tau luag lawm xwb. Mus sib zov hmo los yog tias mus noj tshoob noj kos ces thiaj mus ob peb leeg kom tau luag lawm xwb, ces yeej tsis kam mus ib leeg qhov twg li lawm. Ces los tau tom qab tsis ntev no thaj tsam li ob lub xyoos ntxiv, ces peb cov neeg hauv lub zos hauv los yeej tsis kam mus hmo ntuj li ntawd lawm, ces kuj ntsiag to tsis hnov dab tsi lawm thiab. Ces los rau xyoo 97 rau 98 los 96 ntawd kuj nco qab tsis zoo lawm, ces lawv mam li muab txoj kev ntawd pua yas tuaj mus na. Ces lawv muab txoj kev ntawd pua yas tuaj mus thoob plaws. Ces lub caij ntawd lawv muab pua yas thoob plaws ces cov tsheb los kuj khiav coob lawm thiab. Lub caij ntawd cov neeg los kuj muaj nyiaj kuj yuav tau tsheb loj tsheb cav ntau zuj zus lawm, ces tsheb los kuj khiav rau ub rau no lawm thiab, ces kuj ho tsis tshua muaj teeb meem lawm thiab. Kuj ho tsis tshua pom thiab kuj ho tsis tshua hnov lub suab nyiav ntawd lawm thiab lub suab ntsaj nyob pem qaum kev pem lawm. Ces lub caij ntawd los mus ces kuj tsis paub tias tom qab no zoo li cas thiab. Peb los nyob tau lub zos ntawd thaj tsam li tsib lub xyoos rau lub xyoos xwb, ces kuv txiv peb thiaj li tau tawm los mus nyob rau qhov tshiab lawm. Ces kuj tsis paub hais tias thaum peb tawm los mus lawm es txoj kev ntawd ho puas yuav zoo li cas lawm. Ces niaj hnub niam no kuv tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no lawm, ces kuv kuj tsis tau mus txog lub zos no dua ib zaug ntxiv li lawm thiab. Ces kuj tsis paub hais tias cov teeb meem no, txoj kev no niaj hnub niam no nws puas muaj li ntawd lawm thiab. Es yog li no, zaj no kuj yog ib zaj lus luv kuv tau pom thiab kuv tau ntsib kiag ntawm kuv lub qhov muag. Es kuv tsuas muab coj los tham tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Tsoom niam tsoom txiv, kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws cov mloog kuv zaj dab neeg no yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb sawv daws mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.